Yarui lang na shonai da. Teo ko, ngasam ko kuya na, so da. Tangkhulnao alungli teo ko, phap ta khangui thāda theiya ina. I hi USA li ajon nang jam training vāhaina. Ithumwui drug trade ngateng rok sāra. Pakmina ithumwui Bible shong theo, Dominic nara agriculture shong theo. Inara, kathāra, ngasāpai turo. Tangkhulnao alungli, doctor nan hi kasā mi pro jau dena, sex wui shong vāhaina. Hiri phap ta khangui talak leidre. Ina Tangkhulnao alungli, ithum hina khon kazār tarākha leidre. Noun, pronoun, adjective, and verb. Noun hi kaji kathāli noun shichinna khala jiakha. Kaji kathābingna, noun hi thingrong nao. Thingrong phom zom hai nao chili, noun da kui. No, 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 no. Noun. Ina sex wui shong vāhaoda, noun. Noun kaji hi, mikumowui property. Ithumwui phasāli pakda khalei ya, property chili, noun da hoi. And pronoun. Ara pronoun hina khikhala jiakha, pronoun. Rānao akhana, ngarānaoli, kahāng leikashi kahāng laga, no and yes da manghan kaka chi, chili problem leikahai chili, chili pronoun da hoi. Ngarānaowui ningli khangashak leikahai chiwui vang eina. Pronoun leihaora vo. Awui wuklungli pronoun china block sāmihaomo. Chaoda pronoun. Chi, nathum chi thāda shichinmilu. Adjective hi, hokhamā tuina. Kha nathumna phap tangui haina. Adjective. Mili mingai reoreo kahai. Adung shang rara, azingda rara. Laro cha mang sai, yu khaori hi zangli sai da hokakhui chi, adjective tara chi. Adjective and verb. Verb, shepshira verb na, ishi Tangkhul verb tara. Akha eina akha leishingarokda, ngavam sukhui kaji. Ngatalang ngava pran ngavam kaji. Ji, shepshira chili verb ho bom bom. Precongestion, ya? Preposition, ya? Preposition. Akha eina akha ngama sālaga, kahar sālaga, yang ngadeolaga thuikahai chi, chi preposition tara chi. And conjunction. Ara ithumwuili, kui kazā kaji hi. Ithumwuili kui kazā kaji hi. Conjunction eina ithum kui kazāda khalei dai. Achi Tangkhul lot maratda khalei, Tangkhul hi shongna shongna khwazāda khalei. Ang, NSN eina ithum. I khamor eina thira di ina thei. Preposition, ya? Preposition. Ningkho khamakasā. Akhana akhali mamayā khangarok. Shanaoli melaona kaphek kalda kahai. Shongfali zazaka pheisā khamā khuikahai. Hi preposition tara chi. Phap makatā vang eina preposition, ya? Pre kaji pāng hi vao kaji dai. And conjunction. Conjunction. Shanao akhali, yaronao akhana, saklāk eina phaningkhami. Arui, ajon lemluna sāhaira. Samphangda ngoni ningai. Ya, makhangkharar, yang, chi sex tara chi, yang. Sex hi ungzang bumbum tara chi. Iwui training o china kaji tara chi. Conjunction, chili, aniwui alungli, conjunction leikahai taro. Yana ishi Tangkhul ara, azingra adungra katonga. HIV baka ji, ji conjunction lākahai dro. Nathum mo. And interjection. Shi do. Kachām khangai katong hi interjection dro. Kadaora. Lan mare ko. Interjection. Khari kasui shok no ru dro. Chieina, ina nathumli hāngngai ba. Noun, pronoun, adjective and verb, preposition, conjunction and interjection. Hi tanglo mathālāk eina shichinlu. Makaphā ot masālāklu. Khare re katong chi khuishok nok ro ko. Arui ro in ro mi ko, na zung ro mi ro so ro. Lo ko ithum conjunction karo interjection ang pom ro dro. Thank you, thank you, thank you. Thangkha. Chipi hi, ithum mi kaina mathei ne, mathei ne jila. Mi kaina kathei atam lang va jin. Thangkha hi, ara ju Finch Corner naowui chili, corner nao chili. Napkui hi rānda laga chapam sai jo. Awui sik futi. Ada. Ringa laga tada ju khanang na laga chapam sai. Chieina mi bai ne va laga. Yi, ta hiya. Va laga. Khipā shinao khala sai va ji va. Chipinda. So, so chapam. Ta kathao khala sai, ta va ji. Ai, ili mazinglu. Kadaole je. Mikumona, takashila athumna sāsā akhala sālaga, sālaga, ili, chipina, ili phen sālaga. Mikumona ili phen pam sārai re, do. Takashi kasāla mikumona sālaga jine. Laga, chipina, chipina da maringphā thung jide. Chieina mikumo ithumbing hina. Chipimang lam phen rai. Ithum masākhangai wuklungwui control masākhala out of control. Chi. Chili, chili da chieina chipi bi maringphā thute. Ithum mikumo yangkhuise. Kala Tangkhulwui preinaobing hi ina sāi kamachuklaga. Khashing lei thai ithum apam hi. Apreivana akharang rali handle sāsā khai thai. Chi, thākha preiva bi chi. Handle sāsā khai te. Chieina ara, chi sāsā khai ara, mi akhali, Tangkhulnao akhali ina vāng hānjine. Oh, oja, a hi apreivana rek rek laga ina okthuida khaleine. Chieina. Ni ali question sā jine. Nali, nawui shim khamong manga song hi, napreivana. Sholo, jinao jin. Da. Nong sāda lei. Shim khunuk song, funa. No, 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 da khong da lei ne. Kaji ba lei da shomi rikla. Chieina akhar ba hi, jinao jin hi. Machuklaga. Fuli shomi haora iva. Chi khiwuivang da. Yo. Preiva chili shomi chi chi. Awa shimlungli zangpamhaila khong ba, matui trai pamshon vuki jinda. Fuli shomi haiakha kasai zangpam haora. Te akhon chi. Preivabingwui tui khatrai hi tiang tik tik chi. Chieina chi, ithum phap tākhuilu, preinaobing. Kala, chithā chieina ara gaharnaobing da, ha, thank you. Gaharnaobingli mahāngthura, da chang. Kachiwui. Gaharnaobing hi. Deacon ne, church li deacon tang e, oh, church clerk ne, kini da, ngathor ba Bible vāng khuilaga. Mida, masikhon au kawar, masikhon sālaga dang, laga lecture la manganāmara, aphei kurai sanghailaga, lecture, Bible na khi hāngde, khalei jiba ji maningla, mipa hi kathāda matui lei khala. Ji kanganā pamra, kanganā pamla, garam ma kataina, khi ta onra. Hili deacon tang masikhon sāla Bible vāmazat ba hi, shimli tālaga apreivali tākashao hi, yamkok khaktang thāli re. Rot marat na kahaine Tangkhul lo. Chieina hi adjustment sāki jin. Yaronlabing, nathumli mahāngthura da manit lei re. Kuihunglabing. Aja yang, samnao hungbing, nao eina tālaga. Zatda khaleibing hi, ningsharki. Kala athum mang nimne yaronlabing chieina, ngalānao samkahungbingli ningsharlo, ai, samkahung chieina nathumli, nathum lāk e jim ning ko, ka kahungbing, jinne va. Khaungabingli ningsharlu, kala mayarnaova, longpen akhunuk hili tākhavaibing chi. Ara azingli khun tābing chi, chili ningsharlu. Khi ningsharki jida, aku tarākha phung. Chieina aku kachungkha phungna athum hi. Chieina thākha ithum Tangkhul kaphung tungli ithum hi AIDS awareness hi kathāda sāhaosi khala, chieina ara ina first thākha AIDS wui abbreviation hi phāshok haosa, kaja atam tharan, ara ningli phatta ili click kasā hi khikhala jiakha ara hāngmihaoki. AIDS kaji hi, A hi, ala, yang? I hina, ila, yang? D hina, tharda sāsa. Ala, ila, tharda sāsa. Kaji tāhaisi. Ai, kha nathumna, ina sāsa, chieina tātang, tāhaina makhuihailu. Tharsa, sāngasaksa. Kaji, kajina va. A chu hi. Chieina, as i khararchan hi. Ai, ara rarai te phaningla makhuithuda hi. Last supper li zangpamhaida chang. Thangkha, yaronnaobing, yaronlabing sports kavā mahai phalungte. Sports li zatkha, ava va, pheisā chi lupā 500 se. Chingkho da pokhuilaga. Ara machili vā chieina va, ngalānaobingli. Ko, ko sālase ya, cold drinks mang sko, chang, maleilala. Laga, ai, chine, chine, aish, rālu, rālu, chang. Laga, shailajo, shailajo jibamra. Laga, bill va kayā tāsāni khala. Kajiwui. Ningli. Ningli khunangda khaleina da. Laga sā, chieina ara chu khararchan hi leisila. Yaronnaova hi, shimkhur pheisā hi, ungkhuilaga sports khangareo vāhaina. Vā chieina ara va, ngalānaoli vāngasolaga, ava ngalānao, azak lam thā china hi. Yaron lam thā ngalānao hi yangasolaga zatda. Ground chili manlā, kha ngalānao hi shong, shong, wuiya, chang, thangla zatda chi. Chieina ara, asāva hi pheisā shimānhaola, malung mei thālaga, sports chili kharān da hi. Rā chieina ara mipā chili. Vā chang ngalānao hāngsolaga zathaoda ara, pharak tāhaola, chieina ara, aram tuipaina, Tangkhul tuipaina maningla, aram tuipaina. Na china, khaung maungla na, nali na sāchithei kajo nali na. To, vā kharak phatak haina. Laga, theirana, laga, aram tuina da chi, unghaina. Chieina ara, ngalānaobing china. Yo. Aming chi thāda, akha ina pānnganao jim kho, aming chi hi kho mi, amei pam khi jikhala. Chi. Ai, local human da, ishin da, ishao shin da. Chieina aching ya ashuli mungphak zam sāpaimara da. Ili hāngpamda khaleina da. Shipamda ana. Mi va sakchangda ungra sālu, na theirana kaji da. Avāna, ashuli mungphak zam masāpaimara da khararpamda khaleina. Chieina ngalānaobingna athum po shaiphālu. Hishong va va road mara laina tak leida hi. Hi Tangkhulnao hi, electric ki semli kachangla, kachungkha leipam chang, department li. Kha, kaikha department, department kaikhana va, phap matāla. Tangkhulli mathāda matamsei tu to, kaikha va direct vālaga, tester nao masinglu, direct apāng eina vāshirei ji lei. Ha? Chieina vāshirei chieina ara, katamrao. Shirei chieina ara, hiwui, hili singchit leila current li. Hiwui kasui khaung chiva, hili kasui khaung chi pāngtheili khangkhun chi, trit, trit khangkhun leina da. Sākha ana hili singmānlaga, trit jiakha, khipākhala? Hili, hili singmānlaga, trit, khipākhala? Ava thing eina khangphit ni da, bomb dang lei. Kha current wui khangkhun da hiya. Mipā hi, ara thangkha hi. A hi khainao vāsui jine. Khainao vāsui jine ara, khai sui sui pamlaga a hi. Awui zatrom, khainao hi khuihaina ara, khainao chi romkhuilaga, kongyānao chila haikahaina, thingyānaoli romhailaga. Laga awui zatromnao hi phailaga, zatromnao hi zāpamna kali. Mina shong eina rālaga, awui khainao chi rākhuithuihailaga. Khaiwui, thingyānao va chili ngasui sangmi kahaina. Laga haikahaina ara chi. Chieina ara ava matheila, ungra chieina ara, awui khainao chi khuiphungla ungra da, chi zang khuiphunglaga, ungra da kasāli. Shongfali mi samphang chieina. Ava, ameinao chi khikhala chi, thāda, sari kharar kahai yaronnaona. Chieina ara, laga kan awui ningli selfish sā kaji hi lei jin. Mina khai boy ba shine da. Khikhala jiakha, ai pain da. Chieina aro. Chieina. Kha, aro kha wa lu kha shongfa chili mi samphang lu kha. Khikhala, tang national bi, awo, amei khikhala, khikhala, kha, paine. Laga sāda unga unga. Chieina aro, shimli ung chieina, naongarābing china. Aya, papa, papa, khikhala na uja, paine. Chieina aro, apreiva china, ta hi gahara we khilakhala sāda, ana phayang chieina, pai sā chieina. Ya, na pala pai ta hi ja. Taina paine machimla. Manusei, rumlaosei. Akhama, chatu lohon thei. Apam chili. Ithum Tangkhulnaobing hi, Vareshi sāda sangkahai, sanglakhai re. Thangkha, Vareshi yāpkha sangkahai alungli, church li thāda kachiplaga, conductor pa china, conduct sāda khalei pa china, program li sāngaisā, seihā kasāli sāngaisā, mi pa chi makathuda yangda laga, mi pa chili, thākha, a hila aming chi ila matheila, thāda aming a hānghaoki sāla. Thākha amei haona, haokaphok seihā sāmihaoranu, kaja. Rāchang homda leiye. Seihā sāmihaoranu, rāchang homda lei, lak sukao jang kaji. Chieina, khun manga chili lemda pam akha china. Seihā masāthei jida lava. Chieina, Tangkhul condition hi thāhaire. Chieina, ithum saikora khon choklaga seihā sāsei. Chieina, ling nemda khalei pa china pa. Sakchangda ava ya, achi hi iwui shimkhurli somilu. Da, akhon choklaga. Awui lem pa ya. Masā, seihā masāthei da. Ana sakchangda pokha, ilila. Laga, ya, iwui morei pheomilu, jiakha, ilila. I sāyonhaire jiakha, maila. To, chisur pamao jaola hi. Tangkhulwui hoka maha hi no hi. Laga Vareshine kaji thālei to. Khararchan akhana. Train hi sanglakta la jang, awa yibing thei de, aka sang a saola. Chieina aro station li ngasāmkha, awa, alungwui thui hina ungkhangasāmda, akui shong hina. Akharangli katongbing chi, bazar lila, athei nao loshai sila, maloshai paila. Last li pamai pamaida, station li mung zangrarla. Chieina mi pa hi, ungku naone. Chieina aro, last li pamkahaina, station li matāthu, matāthu chieina aro awa. Kathai haina, teng teng haina. Apam chi vāshungli kathum thangwui thili vāshungna. Chāthaina, laga malung meikaida railway department li, ana complaint letter akha kapi, application akha kathā sangkahaina. Chieina ana thākasang complaint letter hina kathālei jiakha va. Sāpaiakha, train li last compartment mangvāmi. Yang. Kala ngavāphungkha jiakha alungli sanghaolu. Kajiya, aja Tangkhul hina wo. Society wuilila, church wuilila, akha sang jiakha, member li sangkha, hai kasang sanglo kha. Akuili sanglo. Akuili sang, akuili sang, akui kayākha sāokida. Last china center li rāpaikida. Chichapmei. Aja sui Tangkhul sāda khalei. Kala, i, athang ili request rākahai khalei fai. Chieina, O, Tangkhulli, ot masākhangai arek kasā kazang dei dei. Chang? Ringphāngailaga arek kasā. Mi hi, mi pa hi ngalang khavāna jaola, lui khamao. Ya, gaharnaone. Lui khamao kha, chieina lui khamao tak le hi, sakchangda azingli maodala. Kha ava mamaola nganingkalaga. Thāda ara chili yangpamla tui nganing, tui nganing, laga thāda masāngaila thāda yang, laga yang, yangvāshon kajidala. Chieina. Lui mapu pa hi sāngaida. Chieina lui mapu pa hi, ara mo, kha awo sā, chieina mi pa gaharnao pa hina. Yang nganingkarilaga. Awo, ara ju khu je khi khu do. Chieina ara lui mapu pa awupa hi malungvāthaomo. Chieina, "A, chi nganing khun ne." Nganing pamshonhaoma. Lui mamāla nganing ka, nganing ka, chieina, "A, chi nganing khun ne." Upstairs chuilāk kahai chili mei pung pung chuishok. Chieina ara chili preinao china, "Thaklu, ili kha kanu kanu nao pamlu pamdu." Chieina ara upstairs chuiya nao chi kathāda kanura khala, chieina yarui ngun yangwai azingli pui kahai. Mi akhapa china alung, "Iva goalkeeper ne. Nao chi hertālu." Preiva chi ngok kahaina. Yaruila thāda ningkazā kahai. Kathāla hertālu jihaoda ava chi shitkasang chi theilaga, ava china shitsanglāk kahaina. Thākha nei da hertā chieina, keeper china yonsā. Ya. Yarui china, "Iya. Tari ringkaphā, ya, nawui apāng naoya khanam. Ball thāda napkhuilāk haira kho," ji. "Mai, iya, goalkeeper themlāk kajina," da nao chi khalongda khani shila thui kathak chi. Ara kathak shok kahai jao. Ava ball da phaninglo nao hi. Kachina vang chieina ara pastor bing hi, nathum chi shong pamlu da tangkhamang shong namsang kahai. Pastor bing chili. Laga hi, ara, Shaktiman wui driver bing, bus driver bingli, "Shong, kahor shong hi pamlu," da haikahai. Chieina ara pastor bing hi malung meikā kahai. "Hi, ithumna seihā, hiyā sāpamlaga, ithumli tangkhamangli pamlu. Laga Tata driver bing, Shaktiman wui driver bingli hi shong pamlu kaji kathā jikhalo," da ara malung meikā kahai da. Chieina chili bichar sāda khaleipa china, "Hey, ngasāmlu. Nathumna lecture sāda leilakhava, mibing hi piphup kahaina. Kha hili leida khaleibing hiya, Tata driver, bus driver bing hiya, zāmang kha speed eina kathā eina passenger bing ning sharnai da seihā sākazatli tingpik da, ning kateikhui sar kahai mang e." Jaola.